Nogö dödöda. Ya irorogö dödömi awö gera'erami, fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Ya'e ndra'aga fönau iada'e Lowalangi, ba wanörö tödö fa'omasimö khöma, me no ötehegö mate Nono Yesu Keriso ba döla röfa, ba ba ginötö andre mafa'anö dödöma, ba wanörö tödöma hewisa wa'amate-Nia ba döla röfa. Ena'ö khöma manandrösa wa'amate-Nia So'aya, me no ölau dödöu ba wa'amate andrö si no Itaögö Yesu börö horöma. Ya'e ndra'aga iada'e no so ndra'aga tanö fönau. Omasiga ma'osisi'ö daroma limö So'aya niŵa'öu khöma. Ya'ugö zamahaö ya'aga, bokai dödöma, fahoe wa'erege dödöma ba be'e khöma wa'ahono dödö, ba fa'abölö si otarai ndra'ugö. Eheha ni'amoni'ö zamahaö ya'aga So'aya, ba öbokai mbawa genonimö ba wama'ema-Nia khöma. Ba döi Yesu Keriso, yaduhu. Ya'ami ira ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, ma'ökhö andre 14 mbawa si öfa. Ba ba da'ö tesura khöda ba perikopena andre, fanörö tödö fangöhöli fangatulö ba khö Keriso, ya'ia mufalua Kamis Putih. Oitö dödö, ya'ia ba wama'anö tödö, ena'ö so ita wanema'ö ba manandrösa khöda wa'amate Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Taroma li Lowalangi sedöna tobali börö huhuo khöda, moroi ba zura Sara Korindo, faza 11, ayati 23 irugi 34. Sara Korindo, faza 11, ayati 23 irugi 34, taroma li Lowalangi si mane linia da'u baso khöda. Ya'odo sa ba no khö Zo'aya utema nifa'emagu khömi göi. So'aya ya'ita Yesu me bongi andrö me te'amböli Ia, ihalö roti, ba i'aohasi gölö Lowalangi, ba iboboto roti ba imane, "Botogu da'e salahimi, mitörö-törö tödömi ndra'o ba zi mane." Si mane göi mako me no aefa manga ira ba imane, "Amabu'ula li si bohou mako andre ba ndrogu. Gofu hame'uga mibadu da'e, ba mitörö-törö tödömi ndra'odo. Hame'uga mi'a roti andre sa, ba hame'uga mibadu nösi mako andrö, ba mi'ombakha'ö wa'amate Zo'aya, irugi so Ia." Tobali na so zi manga roti andrö ba ma samadu ösi mako andrö khö Zo'aya, si tenga sinangea, ba mosala ia ba mboto Zo'aya andrö ba ndronia. Ba ya musekhegö dödönia zamösana, ba awena ya mu'a wöfö roti andrö, ba ya mubadu wöfö nösi mako andrö. Si manga sa ba samadu, ba i'a khönia huku ba ibadu khönia, na lö ifaehusi mboto andrö. Andrö ato ba khömi zambö fa'abölö ba sofökhö, ba tenga si lö ato zi no mate. Ba na ya'ita zanguhuku ya'ita, ba lö tehuku ita ena'ö. Ba na tehuku ita ba ni'otu'ö ita khö Zo'aya, ena'ö lö tetibo ita awö niha gulidanö. Andrö ya'ami ira talifusögu, na owulo ami ba wemanga, ba ya mubase'ö nawönia zamösana. Na so zolofo ba yomo ya manga, fa böi ifobörö khömi huku, na owulo ami, ba hadia ia danö bö'ö, ba uŵa'ö li na so ndra'odo. Si mane daroma li Lowalangi si no ubaso ba tarongo, ba da ta'erenusi ia, me da'ö zohahau tödö iŵa'ö taroma li Lowalangi. Amin. Amin. Fanekhegö tödö, masui fama'anö dödö. Na so perayaan, ba pasti tafa'anö segala macam hadia ia. Töra-töra ya'ita ira alawe, pasti tafa'anö gö sami, tafa'anö nidanö sami, tafa'anö nahia, tafa'anö göi nawalö nukha, ba ma tanö bö'önia. Ba no baga da'ö. Hadia mbörö wa tafa'anö? Tatu ena'ö sökhi, ena'ö ogaena, sempurna, ena'ö baga. Makha andre, omuso sibai dödöda, ma'eno lawa'ö khöma, tema saitö tafake. Ba so zanuma'ö lö na safusi. Na mame mami zira gindrau fake zaitö. Ya, ya. Ah, jadi seharusnya mena'ö baru ma, baru dinas ma, so dombua, abu-abu, oma saitö. Jadi memang lö masu mege zohalöŵö khögu, lö manarika ia. Nah, mana'ö andre, uhalö manö baru saitö ufake. Tapi me no so föna ma ndra ina, ira ama, baru safusi sibaga sibai, ba omuso dödö Lowalangi, omuso göi dödöma. Amin. Amin. Hadia da'ö? Ba wamaziragö fama'anö dödö. Ba wamaziragö fama'anö fa'auri, ba tobali kesaksian göi ba niha bö'ö. Lafaigi göi niha, ba si lö na aboto ba dödö mungkin isofu. Ya, atau imane ya'ia gi khöra, lahaogö ira, ba wanörö tödö fa'amate ba femaoso Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Na tasofu ma'eno, hana wa ihaogö? Hana wa ifa'anö, hana wa isempurnakö sibai? Ya. Lö na bö'ö, ena'ö ohahau dödö. Ohahau dödö Lowalangi, ohahau göi dödöda ya'ita niha. Ira ama ina, mana iŵa'ö gama'eno moguna so wama'anö dödö. Ba labe töinia Kamis Putih. Börö me gaudi aekhu-aekhu wa'amate Zo'aya Yesu Keriso andre ba hari Jumaha. Jadi ngaluo fatua lö Jumaha, ya'ia Kamis. Ba labe matö Kamis Putih. Ba nibasoda mege no, taroma li, andre nifatunö ba hö'ö, haega iŵaisa Waulo, me so ia ba mbanua Gorindro. Rupanya ba Gorindro makhö no, masala ba wemanga, masala gö, tobali persoalan khöra. Ya, börö so zanuma'ö tobai ni'a mbawi. So göi zanuma'ö tola la'a mbawi, tobali, tobai la'a ndro. Ya. So göi hö'ö tobai la'a sama sekali he nagole mbawi ba he ndro. Ya. Ba masui tola labadu agu. Tapi khö zi samösa niha iŵa'ö tobai ma'a agu. Mungkin so gereja ni'ilada ba zi fasui ya'ita andre hazi tola la'a si lö na ndro. Pernah usofu khöra, tola mi'a gadulo, laŵa'ö tola. Mo ba hadia lö na ndro gadulo, laŵa'ö lö na. Ya. Ba usofu khöra matö, ba haega moroi gadulo andre na tenga moroi ba ndro. Nah, ba lawö, pokoknya heŵa'ae moroi ba ndro ya, ba lö na langsung ma andro niandre. Oh, iya ya. Lau tola mi'agi a, laŵa'ö tobai. Tobai mi'agi a göi, tobai. Hana. Börö na lataba ya sondronia. Oh, marase mina si mane. Tola mibadu tesi, alaŵa tola. Oh, ba fagölö-gölö ira mai warna ndro. Alaŵa na warnania lö na apa-apa. Ya. Nah, tamane hö'ö, sambu-sambua lala wamati. Andre ma'eno mbörö ha'a, iŵa'ö khöra Faulo, na mana mi ba omo, mi'a gömi ba omo. Ba na mana mi ba gotalua niha sato, ma siapa tahu ni'ami andre, tobai i'a niha hö'ö. Haimea contonia mana lagi puasa ya. Ba so ita, möi ita ba gotalua muslim, talau mana gö. Ba hulö na tawa'ö, seakan-akan ta'undang wanisöra, ena'ö humulu dödöra ba wemana. Padahal ginötö hö'ö mena'ö tobai na mana ira. Hulö zi mane hö'ö. Jadi, Faulo matö, idoro ira ba zi sambua hadia zinania nimanga. Ba hadia ya zinania tobali fanorifida. Börö ba ni'ada andre tobali fa'aurida. Ya, na so zi manga ndro, na so zi manga nagole, ya tobali fangorifinia. Ya, artinya, tola abölö ia, tola mofa'auri ia, tola döhö wökhönia, tola itohugö döröwania ba gulidanö. Ha femanga si biasa. Tapi andre wa iŵa'ö ga maeno ba ayati si 12, ba ayati si 24. Ayat 23. Ya'odo sa ba no khö Zo'aya utema, nifa'emagu khömi göi. Artinia, so khögu ba no utema khö Zo'aya. Hadia hö'ö? Andre wa iŵa'ö no maeno, So'aya Yesu me bongi andrö, me ahatö te'ambölinia, ba ihalö roti, iboboto, ba i'ohasi gölö Nama, ba ibe'e khö ndra nifahaönia. Ba la'a, ba da'e iŵa'ö matö, boto Yesu ha'a si no ibe'e khömi, ba ero mi'a ia, ba mitörö-törö tödömi ia. Ira ama ina, hana wa ihöndrögö sibai Faulo? Ero na ta'a mboto Yesu, ba ero na tabadu ndronia, moguna tatörö tödöda. Ha wa ihöndrögö sibai hö'ö? Rupanya ira ama ina, si oföna niha sanörö tödönia fa'amate ba femaoso Yesu Keriso, ya'ia niha saboto ba dödönia wa fa'amate Yesu faoma femaosonia, lö na bö'ö me ha tola isöndra wanorifi. Sakali tö ya, ujelaskan. Niha saboto ba dödö wa fa'amate ba femaoso Yesu, lö na bö'ö börö wanorifi ya'ia, maka andre zi tola manörö tödö ba ginötö na i'oguna'ö mboto ba ndro Yesu. Lalu, tafa'ese wanofu. Me mamate ia ba me maoso ia, börö ena'ö falukha ndra'o wanorifigu, maka ha wa harus utörö tödögu, ero woguna'ö ia. Na si manga mea ba taŵa'ö tatörö tödöda Zo'aya, e Lowalangi saohagölö ma'öbe göma. Tapi andre lö'ö. Iŵa'ö ero mi'a ia ba mitörö tödömi ia. Tatu, ha wa tatörö tödöda? Wa tatörö tödöda ira ama ina, börö me niha tola manö olifu ia wa'ebua dödö Lowalangi si ma itema. Sakali tö. To'ua niha olifu ia wa'ebua dödö Lowalangi si ma itema. Me ma olifu ia wa'ebua dödö Lowalangi si ma itema, maka i'a manö hö'ö, i'oguna'ö manö hö'ö, tobai tobali fanorifinia. Tola manö ibali'ö bude-budenia. Tola manö ibali'ö fano'ayania. So pernah zanofu iŵa'ö, me ma u'a roti ba me ma ubadu agu, ba lö na niraso-rasoigu. Ya, iŵa'ö lö na niraso-rasoigu. Uŵa'ö khönia awena wa mea örasoi hö'ö. Tenga agu öbadu. Iŵa'ö hadia. Uŵa'ö ba nagole mbawi mea rotinia. Lalu kemudian mato öfa boto-boto mea duo. Awena örasoi. Iŵa'ö hewisa, wa ia. Börö na samba soloki, öŵa'ö lö na raso-raso, lö na niraso-rasoi. Na ma hadia ia ni'agu andre ba nibadugu andre. Uŵa'ö ba na öfake mea nagole mbawi zakilo, öfa'anö kemudian öfa boto-boto duo, uŵa'ö faigi awena taraso khönia. Ya ae, ö'ohe mangawuli ba öbude-bude, uŵa'ö khönia ia. Hana, memang na ö'a roti hö'ö lö na raso-raso ba lelau, lö na göi abuso ndra'ugö. Ba na öbadu agu hö, lö na göi taraso, lö na tagoyomö ndra'ugö, lö na fasala wehedeu, lö na fagariti gaheu. Ya kan? Hadia mbörö? Uŵa'ö börö ba wemanga boto ba do Yesu, famatida zorasoi ya'ia, wa no tobali ia fanorifida. Hewisa, oh ya'ia. Coba kapan sakali tö so wemanga gö ni'amoni'ö ba si oföna, ösekhegö dödöu. Öŵa'ö khö Lowalangi, "O Lowalangi, sekhegö dödögu andre hadia zi so baka ba dödögu." Na andre ginötö era-era ba wemanga gö ni'amoni'ö, öŵa'ö maheru faraso duo, ba lö na ya tobali howuhowu khöu. Tapi na öŵa'ö sekhegö dödögu Lowalangi, gumana mbotomö ba domö, ba si fao famati, wa mbotomö ba domö no tobali fangorifigu. Ba awena tola örasoi. Ba haega i'orifi ndra'ugö Yesu. Hadia nirasoimö wa ma i'orifi ndra'ugö Yesu. Ira ama ina, ya'ia hö'ö ba wa'aboto ba dödöda, fabö'ö gamuatada, fabö'ö lagu wehededa, fabö'ö lagu ni'era-era dödöda, fabö'ö ngawalö zi so ba wa'aurida. Na ma'ökhö no wökhönia ya'ugö mabuk. Na ma'ökhö no ya'ugö öbözi dongamö. Na ma'ökhö no ya'ugö ölau zi lö atulö ba hari mbale. Ölau falelelele. Ölau mangeli-ngelifi. Örabu niha. Na no sa'e ötema wemana gö ni'amoni'ö roti foma'agu, si fao famati, maka fefu hö'ö tola öbato. Fefu hö'ö tola tefalalini. Fefu hö'ö tola fabö'ö. Andrö ma'eno wa iŵa'ö matö Waulo ba da'a. Ba si manö göi nisura Luka, si mane göi Yohane, awö Mataio, erona mi'a da'e ba mitörö-törö tödömi ndra'o. Hana? Yesu andrö sinania tatörö tödöda. Börö wa'amatenia ba döla röfa, tenga side'ide. Famakaonia ba wolohe röfania, me i'otarai ba kabu Getsemani, ba wanandrönia khö Lowalangi me imane, "Na tola fanandrögu, falalöi'ö khögu nösi mako andre. Ba böi ba zomasi ndra'odo, ba zomasi ndra'ugö." Ba lö ara so Yuda, italagui ia Yago. Ba aefa hö lara'u ia ira prajurit-prajurit me ginötö da'ö. Awena sa'e ladödöni ia, awena sa'e lasisifa ia, lahöwö ia, la'o'aya ia, ladiloi mbawania. Ladoro ia khö Wilato, ladoro ia khö Herode, ladoro ia khö Kayafa, khö ndra gere sebua. Ba wanalui hadia kesalahan Yesus. Ba ternyata ira ama ina, heŵa'ae la'aoni-aoni. Yesu andre ma iŵa'ö, "Midudugö gosali andre, ba ha tölu woni dania ba ufasindro." Ba hulö laŵa'ö, "Asiliawa sibai ia, ebua sibai hokhania. Da tafaigi wena ma tola ifalua." Ba lasofu khö Yesu, "Hadia ma öŵa'ö hö'ö?" Ba sambua li lö na itema. Andrö latafari mbawania, andrö ladiloi ia. Ira ama ina, hadia gohitö dödö? Mea tola mate Yesu. Börö na lö na mate Yesu, zaya-zaya gölö wamatida. Na lö na mate Yesu, zaya-zaya gölö wanunöda no mege no ba da'a. Botogu ba nosogu, ululu sumange Yesu. Börö he na talulu mbotoda nosoda, na lö na mate Yesu, lö na eluaha ira ama ina. Tapi hana wa tola aboto ba dödöda, ma mate Yesu khögu, mate fakao ia, börö wamati. Andre wa iŵa'ö törö-törö tödöu ndra'o, ero ötema da'ö. Hanörö tödöda ya'ia, ya'ia. Wa no ibologö dödönia khöda börö horöda. Tobai nisu'a horöda ira ama ina, tobai ni'ofaya. Na taŵa'ö manö mena'ö ibu pendeta. Erai manö horögu andre tölu kali ma'ökhö. Tölu kali manö talau horö ero ma'ökhö, ya. Ba lau na samigu, hauga horöda. Ma 21, ya. Ba na sarawaŵa, 21 kali öfa. Ma 84. Sarawaŵa, hö'ö. Ha tölu kali, hö'ö. Lau ba na döfi, 84 kali 12. Hauga. Tobai ni'erai. Ira ama ina, ha tölu kali. Ba mendrua tö sa'ae, apalagi aga ina-ina, moroi ha teboka luo. Teboka ha luo, ofeta möi sui luo ba gaehula. Bahkan, idöna gamörö ae ba fawea-wea mahö. Ya wökhö tasia, ba wemondri, ba wemaoso, ba wemanga, möi hede-hede manö mama. Ba tola na lö hadöi, so fefu ba wehede da'ö. Ya. Jadi taŵa'ö manö mena'ö tölu, ha tölu. Ba so zi barani zanuma'ö ha tölu. Ba ma sui so zanuma'ö, lö na manö ibu pendeta, teboka manö luo ba ofeta si möi ba gaehula. Luo, lö na manö ufazökhi horö. Hana, lö na manö wahede-hede. Lö na hede-hede. Ba bakha ba dödöu, yö andre ine. Ah. He lö na hadöi hede-hededa, ba bakha ba dödöda fakure-kureta. Ya kan? Ba no göi tobali horö. Andrö iŵa'ö Yesu. Samaigi ira alawe, ha samaigi. Ifaigi ba manisö ya, ba yö ba hö'ö, no mohorö ia bakha ba dödönia. Andre ira ama hati-hati wamaigi ira alawe. Ira ina göi hati-hati wamaigi ira matua. Ya, siapa tahu so wanisö. Memang lö na taŵa'ö khönia, omasi ndra'o khöu. Ba lö na giŵa'ö khöda, omasi ndra'odo khöu. Tapi, fanisö bakha ba dödö so. Fanisö, tola i'ofakake afökha. Iŵa'ö afökha, faigi sui ia. Ah. Taŵa'ö khönia lö na ma faigi-faigi ega ero ma'ökhö. Iŵa'ö lö na faigi sui ia. Ya. Ba, taŵa'ö lö na. Iŵa'ö si afökha fuli faigi ia. Ya. Ara manö matö, ifaigi ba ifaigi ba ifaigi, ba mamöi-möi dödönia. Mae si mane mbua geu no ba kabu Faradaiso. Ba kabu Edena. Börö iŵa'ö, baga ba wamaigi möi-möi dödöda. Iŵa'ö khönia afökha. Wa'ami ua. Halö wa'e. Iŵa'ö lö na me iŵa'ö Lowalangi tobai ma'a. Iŵa'ö lö na, na ö'a dania, teboka matau mai Lowalangi. Ha andre wa ha niŵa'ö gafökha na ö'a, teboka matau mai Lowalangi. Awali wa hö mofanö ya. Mofanö gafökha lö na i'agögö. Ba ya'ane khö Khawa no mae ifaigi. Mungkin ifaigi sabata ba yo si fuli faigi. Ifaigi sui ba yo si fuli faigi. Andrö sa'e ihalö ba i'a, ba ibe'e wo'omonia. Si mane lala gafökha. Jadi, böi taŵa'ö, "Lö na horögu." Hana. Ba zi ma'ö-ma'ökhö, ma'ukifu manö mbewe. Ya. Atola-tola na ie ma'ukifu manö matagu. Yo gane, inama ba nomo iŵa'ö. Wa'ö khögu böi fondrondrondrono, böi faigi-faigi. Ia ba so wisogu, ba so matagu. Ya, memang si manö. Börö ba nirongonia matö, timbul horö bakha ba dödönia. Jadi, niha gofu haniha ia ero ma'ökhö, aekhu ia bakha ba gola löŵa. Tetapi andrö wa moguna iŵa'ö, törö-törö tödöu Yesu. Börö so Yesu zi no molulu fa'aurinia ba wolu'i horöda no ma'eno. So Yesu zi no molulu irugi mate ba döla röfa ba wo'onoro horöda. Andrö wa iŵa'ö na tölu kali ma'eno horöda. Ba zi sarawaŵa, ba zi döfi, lau, ha na ta zalaŵa ndröfi khöda managa. Taŵa'ö inada, inada inaiba. Taŵa'ö mena, 60, ina ma 70. Menuju 73. Ya. Rupanya na irugi 73 andre, atau irugi manö 50, horöda no mae labe mia ba karu, ya. Ambö nahia karu, ya cika karu, bara manö tehöndrö ita ibe horöda, tehöndrö, tehöndrö, tehöndrö. Gaöda möi ba narako. Tapi andrö wa so Yesu matö möi ia ba gulidanö. Ifazaŵa ita. Ifazaŵa ba iŵa'ö, gabe horömö andre da'u lu'i, da'u onoro. Gabe horömö ba galisigu ba wa'aurigu, da'u belegö ndra'o, börö me abua horömö ha sambalö no so ndra'ugö barö huku Lowalangi, ba ni'elifi ndra'ugö. Tapi iŵa'ö böi, ena'ö böi te'elifi ndra'ugö, fanorogö khögu noromö. Memang bagi banyak orang lamane lö na masuk akal. Ba atulö lö na masuk akal. Tapi andre wa tola so ita ma'ökhö taŵa'ö ono Yesu ndra'o, börö me ibe'e wamati ba dödöda, mamati ita mana. Ba wamatida andrö tafati wa no mate Yesu, ba no ifuli maoso, börö wa no masi'ö ya'ita irege mate Ia ba döla röfa. Andre i'ö gama'e, na so zanoguna'ö boto Yesu andre, böi ba wa'aoha ba dödö. Ubaso khöda ya, i'ö gama'e. Tobali na so zi manga roti, ba ma samadu ösi mako andrö khö Zo'aya, zi tenga sinangea, ba mosala ia ba mboto Zo'aya andrö ba ndronia. Artinya si tenga sinangea andre, i'ohasi ba dödö. Ya. Yang kedua, tenga ölö-ölö mena'ö yamana. Contohnia, lö nasa aefa ya sidi. Ya, lö na aefa ya niaro ya. Aefa hö'ö sedang itörö siasat penggembalaan atau namanya, na itörö narö huku. Ya. Nah, jadi i'ohasi ba dödö i'ö tola manö. Maka i'ö gama'eno, mosala ia ba mboto ba ba ndro Yesu andrö. Andrö wa moguna tasekhegö dödöda dania, börö wa'amate ba femaoso Zo'aya Yesu Keriso, lö na bö'ö ba wama'ele'ö fa'omasinia ba khöda. Mai ceritakö ma'eno ba nibasoda, wa iraono Gisaraeli mböröta, fanefara moroi ba wa'amate ba danö ndra Wamisrai, börö niŵa'ö Yesu ba Lowalangi khöra, mibunu nono mbiribiri, ba dania migulegö föna mbawa ndruhö. Ba me izira malaika socabu noso, na izira ndro ba mbawa ndruhö, ba lö na ibunu nono sia'a ba hö'ö. Gane alua zabölö-bölö fa'amate, ya'ia ba ndraono ndra Wamisrai. Hadia geluaha da'ö ira ma'ina? Itu adalah simbol keselamatan. Ba ndro nono mbiribiri andre so wangorifi. Si manö göi ya'ita samati iada'a, ba ndro Yesu Keriso, tatema wangorifi andrö ba ifabu'u khöda wa ulidanö andre ha gasa-gasa, da möi ba nahia si no ihönagö khöda si tenga niwöwöi danga niha. Da'ö daroma Lowalangi si no ufa'ema khöda, ba sinanö ba dödö imane ba da'e, ba ya musekhegö dödönia zamösana, ba awena ya mu'a wöfö roti andrö, ba ya mubadu wöfö nösi mako andrö. Da ubaso ba endronga lida. Ba ya musekhegö dödönia zamösana, endronga lida. Ba awena ya mu'a wöfö roti andrö. Ba ya mubadu wöfö nösi mako andrö. Irege da'ö talau mangandrö. Ma'andrö saohagölö Lowalangi, daroma li si no öfa'ema khöma, sowua-wua tödö ndra'aga, börö mboto Yesu ba ndronia, si no ibe'e salahima, ba wanema huku Lowalangi andrö börö horö. Ba ya'aga no so ba wa'aefa, no matema keselamatan, ba no matema wangorifi andrö si onarai ndra'ugö, börö Yesu Keriso, mafati aboto ba dödöma, ba matema Ia tobali sanorifi ya'aga. He Yehowa, fanandrösa khöma daroma li andre, ena'ö böi olifu-lifu ndra'aga, ba wa'amate ba wemaoso Yesu andrö, matema wangefa moroi ba wa'abölö horö, ba ba wa'abölö wa'amate. Andrö Yesu Keriso, yaduhu, no mafondrondrongo leo, no mafondrondrongo